हेलो, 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 हेलो। जय श्री राम। राधे राधे। आइए, सुनते हैं कामता प्रसाद जी की कथा। गोरा नारा लइका भभूति में लेपन होय, आँखी मूंदो में लइका बनावत। आँखी मूंदो वो नजर डीठ लग जाही। 1, 2, 3, 50, दो मरी जल्दी से लइका बन जा। ये दे मान लो ये लइका है। ये दे, ये लइका के मुड़ी, लइका के हाथ, ये लइका के गोड़। ये दे, बाबा सूट पहिरे है लइका। ये दे, ये लइका के हाथ, लइका के गोड़ है नी। हाँ, मुड़ी, लइका के गोड़, ये दे, जोरदार, गोरा नारा लइका। का नाम बबा? वासुदेव वैष्णव बबा के ओर से ले उही कर मढ़ा दा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, वैष्णव परिवार के ओर से द्रव्य दान अर्पण हो है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दे, गोरा नारा लइका अब भभूति में खेलत रहा जग स्थल में। साधु मन कथे, "अरे, ये काकर बालक है? ये घरतिया के, बरतिया के, तापन के लइका ल कोनो छोड़ के चल दी हो।" साधु मन टाप ले धरिन, अउ अगस्त ऋषि कर लेग दिन, "महाराज, ये घरतिया के, बरतिया के लइका है, काकर ल छोड़ दे हे।" महात्मा के आँखी मूंद के देखिस गा, साधु मन देखथे तहाँ सब दिख जथे। डीडी डायरेक्ट मेट्रो चैनल पूरा। कैसे? देखिन साधु मन तो कथे, अगस्त समझ गे नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति से ओकर उत्पत्ति हो हे। अवेला जेकर अंश हे दई ददा ते मन नहीं जानत हे, ते मन ल बता का करूं। एमे भगवान की लीला है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ लीला म संत महात्मा मन सहमति दे देथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अगस्त ऋषि कथे, "काकरो लइका नहीं होय, ये हमर लइका है।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "ये हमर लइका है।" ऐसे कीस गा, त एकर नामकरण का रखबो महाराज? तब कहे लगे, "नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति से उत्पत्ति हो हे, ये लइका के नाम।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये लइका के नाम भभूति से उत्पत्ति हो हे, एकर सेती ये लइका के नाम विभीषण होय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कैसे? तब विभीषण ला रावण के भई ये कथे, अउ अभी कथा सुनत हो त काकर भई सही लागत हे? अउ दशरथ अउ कौशल्या के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति, कैसे एकर से ओकर उत्पत्ति हो हे, त काकर भई होही कथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त लंका कैसे पहुंच गे? त अगस्त कोन है? रावण के बड़े बबा है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ओकर पत्नी के नाम रहे लोपामुद्रा। लोपामुद्रा गोद में दे दिस, ये दे वो। हाँ, आई काकर लइका, हमर लइका है, धर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब आई नहीं, विभीषण ला दिस, एकर नाम महाराज, कथे एकर नाम विभीषण है। महतारी के ममता बाढ़ गे गा, तब आई नहीं। सुंदर नहवइस खोरइस, काजर पाउडर लगइस, गौ माता के गोरस पियाय, अउ लइका ला खवा पिया के सुता दिस पलना म। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ सुता दिस अउ स्नान करे ल चल दिस। कोन? लोपामुद्रा। माता स्नान करे ल गे, ओतके जुवार घटना घट गे, रावण के ओकर मौसी दई, ओकर मौसी ल घलोक शादी कर रिस। कोन हा? बिसरवा। केकसी अउ सुकेकसी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। केकसी तो मतलब से शादी कर रिस हे, काकर सन? बिसरवा सन। छल करिस ओहा। रावण आइस तहन पति के सेवा करना बंद कर दिस ओहा। लेकिन सुकेकसी रिहिस ते पतिव्रता रिहिस हे। बिसरवा के अब्बड़ सेवा करिस, अउ सेवा करिस, त मैं पति रूप में आप ला पाना चाहत हों महाराज। कथे, "ले ठीक है।" गंधर्व विवाह हो गे, अउ रोज पति के सेवा करे, लेकिन श्रापित रिहिस, राक्षसीन हे ना, दिन में गगनचरणी राक्षसीन बन जाय ओ। हाँ, उड़ाय दिन, अउ रात के अति सुंदरी कन्या पति के सेवा करे, दिन में का कर्म करे तेल नहीं जाने, श्रापित रिहिस हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो गगन चंद में उड़त रहय वो राक्षसीन बन के, लइका सूते हे तेल देख डारिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब आकाश मार्ग ल आके गड़ाक ले लील दिस ओला गा, जियत लइका लील दे, ये लीलत रिहिस तेल अगस्त देख डारिस। अरे, ये दुष्टिन राक्षसीन कई कमंडल में जल निकालिस, हाँ, छी तू कही के। देखिस ते कोन हे? भई बहू ए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अगर प्रहार करत हो मंत्र प्रहार, त प्राण निकल जाही का। हाँ, अब वो भई बहू ए, कैसे करव? तब बिसरवा ल बता दिस। बिसरवा कथे, "काय बड़े भैया, है नी? अरे तोर छोटे रानी हे, ते एक झन लइका ल निगल गे हे। अब का करो भैया, वो श्रापित हे, अउ दिन में का कर्म करथे ते ल जाने नहीं, कैसे? अउ रात के पतिव्रता हे, पति के सेवा करथे।" अति सुंदरी हे, आधा स्वभाव अच्छा है, लेकिन का करबे, गलती। त एक काम कर, ओला बताबे मत के लइका ल तें लीले हस कही। तब कैसे? लइका जियत हे, चाहे तोर कर रहय, मोर कर रहय, बालक तो हमरेच होही का, हमरे कुल के होही। त एक काम कर, आज सेवा करे ल आही ना तोर, हाँ, रात में तब पुत्रवती भव कही देबे तीस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कथे, "हाँ महाराज।" सुंदर पति के सेवा करे बर पूजा पाठ के सामान लेके बिसरवा के आश्रम में सुकेकसी पहुंचे लग गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब अइनी नारी बर पति देवता है, देवता के बरोबर सेवा करे बर पहुंचे लग गे। अइनी हाँ सुंदर पति के चरण में ऐसो प्रणाम करिस नी। तब विसर्वा कथे, हाँ, पुत्रवती भवा कहि दिस। अब पुत्रवती किहिस तब तो खड़े हो गे। सही कथव महाराज? कथे हाँ, त पुत्र का बड़ कामना है? हाँ महाराज, मैं पुत्रवती हो जातेंव। त अभी दे देंव किहिस, हो गा, अभी दे देंव का? अइसे किहिस त, अई, त लोग लइका आए बर तो 10 महीना नी लागे? कहाँ 10 महीना, वो तो लील डारे हे, कहाँ 10 महीना। कइसे? अभी दे देंव का? हाँ। मंत्र अभिमंत्रित करिस तब गर्भ में प्रवास कर दिस। जैसे मंत्र पढ़िस, लइका गर्भ से बाहर आ गे। ए दे तो लइका। कथे, अई घात सुंदर हे दई, है नी। और लइका रोए लग गे गा, और रोइस तब विसर्वा का आश्रम रोइस नी, त रावण के कान में पहुंच गे लइका के रुदन। अरे, ये बालक काकर ए? रावण आ गे खड़ाब खड़ाब। रावण कथे, काकर बालक हे? विसर्वा कथे, हमर लइका हे। घुसिया गे रावण, डोकरी डोकरा होत हो, लइका पैदा करत। जेकर खोपड़ी खराब हे वही तो रावण हे का? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। कइसे? अउ लइका ल टाप ले धरिस, हो गा। त रावण अट्टहास करे नी, त गर्भ के बालक खसल जाए, धरती डोले। त अपन वो लइका रोवत रहा तेला टाप ले धरिस रावण। अब अट्टहास करिस गा, अउ हाँसिस नी त लइका ह ओकर हाँसी ल देख के रोवत रही ते चुप हो गे। अउ जस रावण हाँसे तस लइका हाँसे। रावण कथे, बड़ा अचंभा है, गर्भ के बालक मर जथे मोर अट्टहास में। मैं अट्टहास करथों त वहां इंद्र आसन डोलथे, अउ एला मैं धरे हों, रोवत रही ते ह चुप हो गे, हाँसथे। ये लइका बड़ा प्रतापी है, है नी। टाप ले लइका ल धरिस अउ लेगे ल लग गे। विसर्वा अउ सुकेकसी कथे, कहाँ लेगथस? कथे, तुंहर चौथापना लग गे हे, यज्ञ हवन कराव। एकर काजर पाउडर में भुलाए रहू, एला मंदोदरी पोसही किहिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ओ दारी रावण के पुत्र नी रिहिसे। मंदोदरी के गोद में लेके डाल दिस, ए दे। अई, काकर लइका हे? तोर देवर हे, मौसी दाई के टुरा हे। अइसे किहिस गा। अई, बेटा के बरोबर हे दाई। कइसे? पालन पोषण, महतारी के बरोबर ओकर पालन पोषण करे हे विभीषण के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अउ मंदोदरी कोन हे? ऋषि कुमारी हे ना, संस्कार ओकर बचपन से। हाँ, पूजा पाठ में लगे, त पालन पोषण करही, तेकर संस्कार बनही कि नी बनही? कइसे? त माता मन ह पहिली गुरु, अउ लइका ल बने पढ़ाव लिखाव, संस्कार ल बने बताव। हाँ, ते गलत करबे त लइका घलो गलती करही। जइसे जइसे दई बाप तइसे तइसे लइका, अउ जइसे जइसे घर दुवार तइसे तइसे खइरपा। हमन दई ददा मन ठिकाना नइ आन, त लइका बने होही? अउ कहाथन, हमन लइका अइसे अइसे, तोरे म ठिकाना नइ हे, अउ काला। ते बन ना, तहां लइका घलोक बन जाही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अइसे? हाँ, ये बात हे ददा। संस्कार दिस तो पढ़े लिखे सीख गे, संगीत कला, शस्त्र कला, शास्त्र कला, ये में निपुण हो गे। एक दिन रावण पहुंचिस कहां? वो मछरी कर राखे ते छोकरी बर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। रावण वो समुद्र में वो मछरी ल कथे, "अमानत हे तेला दे रे" किहिस। मछरी प्रगट होइस अउ कथे, "त ते तो बिहाने दिन लेग गे गा।" रावण कथे, "तोला मरे बर भाय हे का? कुटी कुटी गोंद दूं तोला" किहिस। कइसे? मैं 15 दिन में आहूं केहे। त उही ल त मैं पूछेंव महाराज, ते 15 दिन में लेगहूं केहे, त ते हमर चीज दे केहे। कइसे? अउ लंका डहर नी जाके, अगस्त ऋषि आश्रम डहर गे हस किहिस नी, रावण ल बस हो गे शंका। बा, हो न हो तो दशरथे लेगे हे ओला। मोर रूप ल बनाने वाला केवल दशरथ हो सकथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अगस्त ऋषि आश्रम में आके पता लगे तो ओकर शादी हो गे, वो तो अयोध्यापुरी चल दिस। कइसे? त न रहे बांस न बजे बांसुरी, ओकर लइका होही तब तो मोला मारही। कइसे? शादी हो गे त का होइस, अउ चोरा लूहूं कहाथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। चोट्टा का आधार, आदत ह सुधरही हो? कइसे? वहां अयोध्यापुरी में आधा रात के पिलत रहे हो, चोरी करना हे कहि। कइसे? जइसे अयोध्यापुरी में कदम राखे ल धरिस नी, नरसिंह प्रगट हो गे ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। प्रगट हो गे नरसिंह। हाँ, देखिस नरसिंह ला तो डंडा सरन गिर गे रावण ह। ये दारी अउ झन झिकबे गा, वो दारी के पोटा ल झिके हे ते आज ले पिराथे किहिस। हिरनाकश्यप बने रहे ता। कइसे? वो दारी पोटा ल झिके हे ते आज ले पिराथे महाराज कभी कभी। है नी, त ते ह मोला मार झन। यहां कदम मत राख, यहां मोर अवतार होवइया हे। कइसे? अउ तोर पाप रूप के कदम ल अयोध्या में राखबे? नी राखंव महाराज, लेकिन मार मत। अउ ते चल लंका, तोर बर मंदिर बनाहूं किहिस। वो देवता ल बदना बद दिस वो नरसिंह ला। त तब नरसिंह कथे, "देख रावण, लंका जाए बर जहूं तोर संग, अउ मंदिर झलोक बनाबे, लेकिन रोज पूजा होना चाहिए, अउ जे दिन मोर पूजा नी होही ना, त समझ जा, तोर लंका नी बांचय," किहिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रावण आगे, नरसिंह के मंदिर बनवा दी, स्थापना कर दी, अउ पूजा करे नी जाए, डर रहा है वो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त राक्षस मन ला भेजे, दादा, पूजा करे, "जाओ रे, दिया बत्ती करहू, आरती पूजा।" ते कभू पूजा नी करे, ते जानही पूजा के विधान ला? कैसे? हाँ, वैसे खोले प्रसाद ला, पहली त अपने झड़क दे। कभू नी जाने हे ते का शुद्ध अउ अशुद्ध ला जाने। वो तो मती से खराब ओकर। कैसे? दिया बत्ती बार दे, तब स्नान करवाथे, कराथे, भोग लगा दे, उल्टा पुल्टा करे, धरे नरसिंह। संझा जाए ते बिहनिया बर नी बांचे, बिहनिया जाए ते संझा बर नी बांचे। वो एक-एक झन पूजा करैया ल धड़कत हे वो। रावण कथे, "देवता मोला नी पूराथे रे, एला लाने त, त संझा बिहनिया एक-एक झन ला धड़कथे वो।" जे पूजा करे जाथे ते नी बांचे। ऐसने मोर लंका च नाश हो जाही। त उतिल विभीषण आत रहाय, हल्का उमर के रहाय, देखिस विभीषण ला, कथे, "इही ल भेज देथों, मार जाही त मार जाही, मौसी के टूरा तो हरे," किहिस हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब विभीषण ला कथे, "ए विभीषण।" कथे, "काय बड़े भैया?" "अब पूजा करे ल जाबे रे मंदिर में।" "का होई गा, चल दूं।" वो तो सीखे हे सब चीज ला, विधान जानथे, है नी, हाँ, कर्मकांडी हे। गिस गा, देखिस मंदिर ला त हाड़ा गोड़ा परे हे। वो तो जेला पाहे तेला खा हे वो बघवा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ओहो, अशुद्ध हे, सब ला धोई, स्नान ध्यान भगवान ला करवाइस, हाँ, पूरा प्रांगण ला धोई, गंगा जल पंचगव्य स्नान करवा दिस। गंगा जमुना सरस्वती गोदावरी, है नी, समर्पया, स्नान ध्यान करवाथे। उहाँ ले भगवान में चंदन बंदन गुलाल दीपक लगा के भोग लगइस, ओकर बाद आरती शुरू कर दिस हो। जय, आरती पूजा करिस, घंटी बजइस, है नी, अउ उहाँ ले आरती ठंडा होत ले बैठे रहिस के दर्शन करा। कैसे? आरती के जब तक ठंडा नी होही, तब तक पट ला बंद नी करना चाहिए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आरती पूजा करिस, अउ वापस आइस, रावण देख डारिस, ए टूरा नी गे हे पूजा करे ला। "गे रहे रे?" "अउ गेत रहेंव गा, सब ला धोए मांजे हंव ते कतका जुआन लागी ते।" धुरिया रावण देखथे, सही में पूजा पाठ हो हे। हाँ, हाँ, ये बघवा एला कैसे छोड़ दिस? जे जाए ते मन तो मर जाए, अब ये कैसे बांच गे? हाँ, एको दिन एकरे पीछू पीछू आ जाही त घर भर ल धड़क दिही वो। "तेकर ले विभीषण।" "कैसे?" "अउ ते पूजा तो करबे रे, अउ कहाँ इहाँ आत रहबे? तेकर ले उ मंदिर कर तोर बर घर बना देबो न," किहिस। "अब ले ठीक है भैया, बना दो। त मैं एके झन कैसे करूँ?" "ले तोर बर बिहाव कर देथन," किहिस। त सरमा नाम के लड़की सन में ओकर विवाह हो गे, सरमा माता सन में विभीषण के, अउ कुटिया बना दीन दादा ऊंचे तागा, है नी? हाँ। कुटिया बनाई, ते में रामायुध अंकित गृह, रामायुध अंकित गृह, शोभा बरनि न जाय, नव तुलसिका वृंद तहँ, देख हरष कपिराय। भगवान के धनुष बना दिस अउ सिंह दरवाजे म राम के नाम लिख दे हे। देखाव, लंका में रही के राम के नाम लिखा हे, लंका में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। घर में कभी भी गृह प्रवेश, घर बनात हव ना, त उन्हीं शुभ लाभ ला लिख, श्री गणेश लिख दे, कबीर लिख दे, गुरु कृपा लिख, मातृ पितृ छाया लिख दे, कैसे? जे देवता ल मानथा ते देवता के लिख दे। त आजकल तो हमन गलती करथन, भगवान के नाम नी लिखे, वेलकम लिखथे। वेलकम ह कोनो फंक्शन में लिखे के, शादी होथे तब तक वेलकम, आइए खाइए बोजिए अउ जाइए, कुछ समय के लिए है। अब ते जीवन भर बर घर बनाथा, त सिंह दरवाजे म वेलकम लिख देबे, त चोट्टा मन नी आही? देखथे चोट्टा मन, "वाह, ये तो बे स्वागत करत हे भैया, चल," ऐसे कहे के ओकरे घर में चोरी होत हे। अउ जेकर घर में भगवान के, हाँ, प्रतिबिंब हे नी, त वो चोट्टा मन जो, "भगत यार, हटा, नी ए, नी जान।" मति ल भगवान बदलथे। अब ते वेलकम लिखे तब का, आजकल तो वेलकम झलोक नी लिखे। का लिखथे? बड़े बड़े गेट लगे शहर मन में, "कुत्तों से सावधान।" अउ वहाँ एक ठन कुकुर हे ओकर घर में, अउ कुत्तों ह बहुवचन, मतलब एक ठन कुकुर सन में घर भर के कुकुर हे। "यहाँ झन जाबो बा, चबवाए बर," कहे। अब उनकरे घर के मैडम मन कथे, "दीदी, हमारे यहाँ आते नहीं।" कथे, "काला जाबो दुखई, चबवाए बर उहाँ। गेट में कुत्तों से सावधान लिखे हते, मरे बर जाबे।" ये बात भाई, उमे खतरा हे, तेल काबर राखे हते? अउ गेट में लिख दे, "कुत्तों से सावधान।" ये ठीक नहीं। मानव तन धारण करे हे, त तोला काकर से डर हे? त ते खुदे अइबी हे, तब कुकुर राखे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 10 झन दुश्मन पाले हे, तब कैसे नहीं राख? ये, अरे पालना हे, शेर पालो। बिलई ल पोसे हे, बिलई ल। शेर ल पोस ना भाई, कतका पावर वाला हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजाद जिंदगी ल कबे, अउ ओला कैद राखबे, तेला कबे। कोनो कैद में रखना अच्छा चीज हे का? कइसे? आदमी जेल हो जाथे, कतका दुख होथे। जे जेल गे हे, तेल पूछो, वो बादल ल नहीं देखे सके। वो अइसे गिनती होथे कैदी मन के, चल अंदर चल, खाए हे? हाँ, चल। ज्यादा करबे, ठड़ा ठड़ दे दी। अउ कुकुर ल बांधे हे ते करत दिन भर भूंकथा, त ओला बांधे रहिबे त नी भूंकी? त कइसे, तोर ददा के नाम लिही का, नी भूंकी त? आदमी हमन कोन जनी का हो गेन भाई। देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान। सूरज न बदला, चांद न बदला, ना बदला आसमान, कितना बदल गया इंसान। लइका ल अइसे रेंगात रथे अउ कुकुर ल इहाँ खांध में धरे रथे आदमी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अइसे संस्कार दे के जरूरत एला हे भाई। मैं नी कहत हों कोई जीव ल प्रेम मत करो कहिके, लेकिन ओला आजाद रहन दो न भाई, आजाद जीवन जीवन दो, ओकरो गृहस्थी ल बसाओ। कइसे, कुकुर मन के नई हे का गृहस्थी? ओकरो पति पत्नी बर बिहाव होका डर नई हो का? त ते राख, देख सुन, तोरो टूरा ल कोनो जन उसने सिकल म बांध के घुमाही त बने लागही तोला? अब सोच ना रे भाई, त गृहस्थ जीवन वहू मन ल भगवान दे हे, अउ ओकर जीवन ल ते समाप्त करत हस, का मतलब हे? एकरे सेती सब ह नाश हो जात। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। सुंदर, विभीषण राम के नाम लिखे, धनुष बना हे। एक दिन रावण पहुंच गे वहां अउ देखिस ते राम के नाम, "अरे, मोर नमक खाथस अउ दुश्मन के नाम लिखे, कहाँ हे विभीषण?" कथे, "पूजा करत हे भैया।" "भेज।" विभीषण निकलिस गा, ये तो चंद्रहास खड़ग ला धरे रहा। रावण। "प्रणाम भैया।" कथे, "मत पां पर मोर, मोर नमक खाथस अउ दुश्मन के नाम लिखे हस।" विभीषण चरण ल रावण के पकड़े हे अउ सोचे लगे हे, "भगवान, अगर राम के नाम मैं कहूं त मोला जियत जियत मार दिही अभी। अब एकर हाथ में मरहूं थोरे तरहूं, तब कइसे करा?" त काकरो प्राण बांच जात हे अउ झूठ बोलबे ना त ओ सत्य के बरोबर हे। कोनो टंगिया धर के दौड़ात हे कोनो ल मारे बर, अउ तुंहर घर आ गे, "मोला बचा न ददा," कही। कइसे? अउ तीर टंगिया वाला आइस, "कहाँ हे?" "ए दहार गिस हे भैया," ओकर प्राण ह बांच गे। "नहीं, हम तो हरिश्चंद हैं, सच बोलेंगे।" "ए दे हावे" कबे ते, अब "ए दे हावे" कबे त तोरे कर गोंदही। ओ मारही ते पाप भोगही ते, मरवाबे ते पाप ल भोगबे ते। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ओ मारही त तभी प्राश्चित थोरे हे भाई, कई ठन उपाय हे ओकर। तब विभीषण कहे लगे, "बड़े भैया, काला कथस?" कथे, "राम के नाम लिखे हस।" "वाह, ये राम के नाम थोरे ए गा।" "कइसे?" "ये तो तोर अउ भौजी के नाम हे," किस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। "तोर अउ भौजी के नाम हे।" "कइसे?" रावण ल कथे, "तोर नाम ह अब्बड़ लंबा हे भैया, हे नी, लंकापति रावण, राजरानी मंदोदरी, त ओतका बड़ मोर सिंह दरवाजा नहीं हे, त कोड वर्ड में लिख दे हूं।" "कइसे?" "र में आकार मात्रा मतलब रावण, अउ मछली के म मतलब मंदोदरी।" रावण अलालला कहत ओ तलवार टांगे रहिस तेल खोचक दिस, रावण ल सोटा डार दिस विभीषण। "र में आकार मात्रा मतलब रावण, अउ मछली के म मतलब मंदोदरी।" रावण खुश हो गे, "वाह विभीषण, ते मोर परम भगत अस रे।" हे नी? "हाँ, मोर नाम सन में मंदोदरी के नाम झलोक लिख दे हस। त ये धनुष ला कइसे बना हस? काकर धनुष हे?" कथे, "तोरे धनुष हे भैया।" "काबर?" "मैं मिस्त्री मन ल कहेंव, सिंह दरवाजा में भैया के तस्वीर बना दे, चित्र बना दे। त तोर चित्र थोरे, तोर तो विचित्र हे। 10 ठन मुड़ी, 20 ठन हाथ, एक दहार के मुड़ी ल बनाए त एक दहार भसक जाए, एक दहार के मुड़ी ल बनाए त एक दहार भसक जाए। मिस्त्री मन 8 दिन ले रोजी ल इसने लीन हे, नी सकिन त ले धनुष ल बना देहू कहेंव। ये तोरे धनुष हे। हाँ, अउ र में आकार मात्रा मतलब रावण, अउ मछली के म मतलब मंदोदरी।" हे नी, रावण अलालला कहत घर चल दिस। काबर आए रहिस तेला भुला गे। विभीषण कथे, "प्राण बांचिस ददा।" असल में कबे तो राम के धनुष हे अउ रामे के नाम हे ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ओ दिन ले विभीषण ह रावण ल राम राम कहि दे, "राम राम बड़े भैया।" रावण, "अरे राम, ना, हाँ, ये तो मोर अउ मंदोदरी के नाम।" अउ "राम राम विभीषण" कहाय। भगत में वो पावर हे, कोई ना कोई कारण से तोला भगवान के नाम लेवा दिही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। दुर्गा मैया की। जय। सुंदर, हे ना? उही दिन ले विभीषण राम के नाम ला लेके उहां जिये हे। राक्षस मन झलोक ओला, हाँ, राम राम कहाय विभीषण ला, "राम राम बड़े भैया।" अउ नी समझे ते मन, "राम राम कथा", "ते ह नी समझस, रा मतलब रावण अउ म मतलब मंदोदरी," कहाय। असल में कबे राम के रामेच ए ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। सिया राम, मैं